Jadi danau mulai tukun. Cuman betul danau, anu, jatun belum misi. Terus, anu, ini, anu. Tukun lah. Ya, tukun, cuman lepah nah. Nyari. Ada. Anu, batu bara, anu, barasih anu, lepah tapi ya. Oh. Nah, gabus inde, bro. Ikannya susah. Nah, tempatnya bagus. Tuh, danaunya panjang. Poh. Tempatnya sudah oke, mana ikannya? Oh, danau panjang, anak. Tuh. Mutih. Kasena ini, no. Mut pas nasir, mut, mut nih. Hei. Sapa dinon te telo misi? Tau nutuk ya. Sekawit. Sekawit. Boh. Pak Dino nutuk nih. Sekawit dapat, Dino. Ah, dapat. Dapat otakmu, anjing. Anjir, dia. Yang aku dino ndai sekalinya sekali. Oh, Pin. Nungguin nutuk. Mau nutuk dulu, nungguin. Hei, sial aja mana? Yang gitu. Strike, strike, teh mun ngono. Dare korik, dare korik. Nanti tarik, Bo. Kalau udah ke bawah, Bo. Ya, jangan buang. Sini itu telo. Kau sapa strike dino, strike kono, nonton. Lalu belum, belum, belum. Nanti dulu. Baru matok ya. Tunggu dulu. Baru matok. Ngepek ke matam tuh karena kau. Ampun, suhu.